Va falloir pinser aux cadeaux d'Noël. Oh, ch'est diminche prochain, on a bin l'temps. Avec ti, on a toudis l'temps. Pour les corvées, ouais. Ch'ti qui a invinté les cadeaux, i devrot ête pindu. Cha s'peut. Mais pour certaines gins, on n'peut pas faire autremint. Te parles de m'tante Coralie. Ah, chelle-lale, j'y pardonn'rai jamais l'cravate qu'elle m'a offert. Avec des perroquets. Te l'as porté que tros quate fos. Des perroquets. In couleur lumineuse. Elle a cru bien faire. Elle sait que t'aimes bien les glaines. Ouais. Mais au fait, qu'est-ce qu'elle est devenue, chelle cravate ? Au fait. Oui, au fait. Ah ouais ! Eh ben, je n'ai fait eune plote à évuilles pour l'Sainte-Anne de l'petite Agathe. Te vos que cha sert à quéqu'cosse, les cadeaux ? Ouais. Oh, mais ch'est pas tout cha. Qu'est-ce qu'on va li offrir à m'tante Coralie ? Bon, elle a 85 ans. Eune chauffette, un bavoir. Ch'est p't-ête l'dernier cadeau qu'on li f'ra. Oh, i a 20 ans qu'on dit cha, alors. Elle baisse d'année in année, hein. Ben, offre-li un escabeau, elle pourra s'armonter. Oh, dis rien. Ah, qu'est-ce que te veux, mi, j'y pardonne pas ses perroquets, alors. Elle a pus fort que nous. Ah ouais. Et l'cousine Clémence qui l'soigne bien, va, elle. Ouais. Non, non, ch'est pour cha. I faut li offrir un n'sais quoi qui dure. Eh ben, offre-li un perroquet. I paraît que cha vit 100 ans. Bon, te nous imbêtes, ti, avec tes perroquets. Ch'est ti qui nous imbêtes avec tes cadeaux. Pour l'cas qu'on in fait. J'sus sûr que sin guernier, i n'est plein. Comme l'nôte, d'ailleurs. Tiens, si te veux trouver un n'sais quoi à offrir à m'tante Coralie, i a qu'à aller vir dins l'soupinte. Te vas trouver tout cha que te veux. Comme si. Comme si. Eh ben, te peux pas savoir, t'y vas jamais, t'y as jamais mis les pieds. Tiens, tiens, on va les cacher. Bouge pas, j'vas aller querre l'équelle. Alors, qu'est-ce que te veux ? À part les cadeaux à minger et à boire, mi, j'dis que cha devrot ête défindu. Enfin, quand on pinse que n'importe qui peut t'invoyer n'importe quelle saloperie et t'obliger à l'avoir devant les yeux pendant des années, non, non, non. Tiens, vette-me ch't horreur ichi. Oh, cha peut ête qu'un cadeau, cha. Qui qu'ch'est qui a bien pu nous invoyer cha ? Ben, j'in sais rien. Mais d'quo qu'cha a l'air, j'te l'demande ? Cha dot ête un vase. Un vase, ouais, te dis cha parce que i a un trau au-d'sus. Sans cha, te sauros pas commint l'mette d'aplomb. Un quoi qu'ch'est, cha ? Oh, mais je dirais... Oh, mais cha pèse au moins 5 kilos. Ah. Cha n'a l'air de rien. Si, si, d'un tas d'bedoule séquée. Ch'est moderne. Voilà, ch'est moderne. Alors, on a tout dit avec ch'est moderne. Eh ben, te veux m'n avis, mi, j'aimeros mieux avoir eune gaillette su m'queminée plutôt que ch't affreusité-là. Oh. Qui qu'ch'est qui a bien pu nous offrir cha ? Quelqu'un qui nous voulot du mal. Oh, dins tous les cas, on n'a pas dû l'avoir longtemps à moute. Oh non. Oh non, cha, j'm'in rappelleros. Cha, j'ai dû l'monter directemint ichi, pour pus l'vir. Il est tout neuf. I n'a pas gramint servi. Mais ouais, mais v'là un cadeau pour m'tante Coralie. Quoi, avec un coup d'chiffon, mais i s'ra comme si qu'i sortot du marchand. Et on offrirot cha à m'tante ? Pourquoi pas ? Ah, elle va dire qu'on s'a foutu d'elle. Acoute, elle vot presque pus clair. Et pis, te sais, si elle s'fie au poids, ben, elle verra qu'on n'a pas arvétié à un rojin. Après tout, avec quéques fleurs in plastique. Ben, tiens. Mais j'y pinse. Quoi ? Non, mais ch' serot pas elle, des fos, qui nous l'aurot offert ? Oh, sûrmint pas. Oh non. Non, elle n'aurot jamais eu les forces de l'amener jusqu'ichi. Ben, tiens. Oh non, parce que cha, alors, cha, ch' serot un drôle d'affront. Et du colérictance. Mais au contraire, elle verra qu'on s'a donné du mal à li porter, tiens. Te cros que cha li f'ra plaisi ? J'in sais mie rien, mais à mi, si. D'abord d'in ête débarrassé, et surtout, d'm'ête vingé de s'cravate aux perroquets. Dirais. Ouais. Eune lette de m'tante Coralie. Ah bah. Attinds. Elle a mis du temps à nous remercier, chelle-là. Eh ben. Qu'est-ce qu'elle nous raconte ? Aïe. Irma et Désiré, je vous remercie pour votre beau cadeau de Noël. Ah. Oh, j'ai pu l'estimer à sa juste valeur, car je sais ce qu'il a coûté. Oh, ch'est elle qui a acaté ch'vasse. Ah, pourtant, ch'est pas elle qui nous l'a donné. Et pourtant. En effet, c'est moi qui l'ai offert à votre cousine Clémence il y a 8 ans. Voilà, ch'est d'Clémence qu'on l'tient. Je vais le mettre en équilibre sur le haut de la porte d'entrée. V'là eune idée. Un conseil, ne venez plus me voir, car vous risqueriez de le recevoir sur la tête. Ouh. Il est lourd. Quand j'te dijos que les p'tits cadeaux intertiennent l'amitié. Salut. Salut. On cache après un p'tit fu qu'on met dins un atelier, cha, hein. Une sorte de petite colonne, quoi, hein. P'tit fu ? Ouais. Allez, par ichi, j'sais pas ch' qui manque. Va qu'au cimetière. Ah, mais tous chés vieuseries, all' ont pas fini d'vife, hein ? Y a des séquois qu'ont la vie dure. On peut pas s'imaginer les tours, les détours et les ratours que cha peut faire. Oh. Mais, pour vous dire, vettiez-me cha. Oh, el vasse de m'tante Coralie. Ch'est un vasse in grès, ouais. Ch'est eune pièche unique, ouh là. Ouais, cha r'présinte Adam et Ève au paradis. Et v'là l'serpent, et vive là Adam. Eh ben, et Ève ? Ah, Ève, all' s'a muchée à doute ch'feule tell'mint qu'all' est honteuse. Y a d'quoi. Eh ben, tenez-vous bien. Ch'étot un de mes camarates qui travaillot dins eune usine de céramique, qui a fait cha pour mi, hein. Un cadeau de mariache, ouais. Ch' que j'vous parle, cha fait pus d'40 ans. Ouais. Ouais. Quand j'ai perdu m'femme, pindant la guerre, ouais, m'femme, all' est morte. Ouais, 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 alors ? Eh ben, j'ai offert ch'vasse à m'filleule, Sylvette. Sylvette. Ouais, mi, j'm'appelle Sylvain. Ouais. Oh, j'avais pus d'20 ans, cha. Eh ben, i a 8 jours, j'vas faire un débarras d'guernier. Qu'est-ce que j'troufe ? Min vasse. Qu'est-ce que vous in dites ? Qu'est-ce que t'in dis ? Mais j'y sus. Ch'est l'Sylvette. Ouais. Ch'étot eune nièche à m'tante Coralie. Commint cha ? Du côté de s'n homme. Cha fait qu'ch'est l'Sylvette qui avot eu ch'vasse à sin parrain, n'avot fait cadeau à m'tante Coralie, qui l'a donné à s'nièche Clémence, qui nous l'a donné à nous, qui n'avons fait cadeau à m'tante Coralie, qui l'a finalemint et par hasard rindu à sin premier propriétaire. Et on viendra dire après cha que les p'tits cadeaux intertiennent l'amitié. Allez !